Къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде айта: «Сиз яшларыгъызгъа намаз булан буюругъуз, оьзлеге 7 йыл битген заманда», — дей. «Сонг 10 йыл битгенде де намаз къылмай буса, тарбия янындан шолагъа урма да уругъуз», — дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Озокъда, урмакъдан мурат бир санын авуртар йимик, къаралар йимик, олай тюгюл. Ай, шо масъалагъа сен булай къатты къарайгъанынгны англашдырмагъа тарыкъсан яшгъа. «Я, къыл, уланым, къызым, намазны», — деп айтып, сонг буса намаздан хантав болса, агьамият бермейли, масхара этип, кюлеп, шолай оьтгерме ярамай. Ай, тарыкъ болса, сагъа шо масъала саялы урма да урарман деп, шолай шо масъалагъа къаттылыгъынгны гёрсетмек, шо мурат. Урмакъдан мурат, къардашлар, шодур. Огъар гёре бираз гьали шу масъалагъа биз хантавлукъ этсек, Аллагьны алдында жаваплыбыз. Я, бу яшлар чы гьали, о кепде къатты айтмаса да ярай, къатты уьстюнде турмаса да ярай деп, енгил алып къоймагъа ярамай шу масъаланы. Гьали Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам шу сёзюнден озокъда биринчилей шу намазны агьамиятлыгъын англайбыз. Гиччи замандан берли шо намазны агьамиятлыгъын шо яшлагъа уьйретмекни англайбыз. Бу бир яны, къардашлар. Тек муну булан битмей. Гьали 6 йыл, 7 йыл битеген заманда лап да ата-анасыны авзуна къарап, олар не айтса этип, шо кепде лап алагъан вакътиси бола яшланы. Сен олагъа намаз уьйретегенде янгыз намаз булан битип къалмай чы. Намазны кимге къылагъанынгны олагъа сен баян этесен. О есинг кимдир? Негер огъар биз намаз къылмагъа тарыкъбыз? Муну баян этесен. Гьали лап да алагъан вакътисине гёре о яшланы шо тарбия булан намаз болуп, шо намазгъа байлавлу гьали биз эсгерип гетген Аллагьу Таала, Аллагьу Тааланы сыпатлары дегенлей, шо масъалалар бары да баян болса, арив тийишли кюйде тюз бусурман тарбия булан оьсе шо яш. Гьасили, яшавда ким болма тарыкъ экенни, оьзюню нечик танытма тарыкъ экенни яш гиччи замандан берли англай. Муна гьана бу агьамиятлы масъала. Гьали шолай оьсюп гелеген яшгъа сорасакъ биз: «Сен кимсен?» — десек, шо жавапны билмеге тарыкъ. Идентичность дей русча айтгъанда гьали шу масъалагъа, арапча гьувия дей. Къумукъчагъа айландыргъанда кимлик деп айтсакъ, хата болмас. Гьали кимлик, ай, сен кимсен? Шону билмек, шону англамакъ. Муна гьана шу намазны тарбиясы булан биз гиччи замандан берли оьсюп гелеген яшгъа шо кимликни англашдырабыз. Идентичность, оьзю ким экенни таныттырабыз. Неге тюгюл, дагъы къалгъан савлай яшаву шо асасгъа, шо аслугъа гёре шону оьтгерилинмеге тарыкъ саялы. Мисал учун, мунда биз барыбыз да намазгъа гелеген адамларбыз. Кёбюбюзню дёрт де янындагъылар да булай динни юрютеген адамлардыр. Гьали сизге бир тамаша тиймеге бола о. Тек янгыз, мисал учун, янгыз гьали Дагъыстан халкъны сёйлесек, бизин булан битип къалмай чы. Намазгъа гелмейген нече-нече адамлар бар. Динден гьайы ёкъ нече-нече адамлар бар. Бир затдан да гьайы ёкъ, сюйген кюйде яшавну оьтгереген, оьзлер дагъыстанлылар болуп, авзу булан бусурманман деп айтагъан нече-нечелер бар. Негер олай хантавлукъдадыр олар? Неге тюгюл, оьзлерини шо кимлигин билмей олар. Гьакъыкъатын билмей. Неге тюгюл, яда заманында шулай ата-анасы тюз тарбия бермеген, яда ата-анасы тарбия берген буса да, башгъа затлагъа алданып, о тарбияны унутгъан, оьтгерген, шо кепде кёп адамлар бар, къардашлар. О саялы да шогъар гёре, гьали бизин борчубуз, биз оьзлеге асар этип болагъан, биз оьзлеге тарбия гёрсетип болагъанлагъа шо маънаны тюз башындан башлап берип бажармакъ, шо бизин бойнубуздагъы борч. Сен, ола, мен бусурман адамман, мени оьзюгер мен инанагъан, бир болгъан, бары да камилликлени къуршагъан, бир де оьзюню кемчилиги ёкъ Есим бар деп, шогъар инансанг, шо сен, шо сени Есинге бакъгъан якъда къул экенингни билесен. Гьали шогъар сен билдинг буса, инандынг буса, шондан сонг этеген ишлеринг де, айтагъан сёзлеринг де шо сени Есингни разилигини тюбюнде болмагъа тарыкъ. Шону англайсан сен. Сагъа бир иш тюшген заманда Есимни мурады не экен шу ишден деп, шону ахтармагъа башлайсан. Неге? Неге тюгюл сен оьзюнг мюкюр болдунг, сен оьзден адам тюгюлсен, сен къул адамсан. Сени Есинг бар. Оьз башынга мен сюйгенимни этемен ёкъ, сюйгенимни сёйлеймен ёкъ. Неге тюгюл Есинг бар. Бу бир. Шо Есингни танысанг сен, шону сен ес этип тутсанг, дагъы булай къалгъан дюньядагъы бирев-биревге ес болуп, яда бирев-биревге табиъ болуп, бирев-биревден тартынып, бирев-биревден къоркъмакъ деген маъна юрегингден таймагъа тарыкъ. Неге тюгюл сен Есинге къул болгъан сонг, дагъы башгъа адамгъа сен къул тюгюлсен. Ким сюйсе болсун о, бай болсун, гьаким болсун, сен ону сени йимик бир адам йимик санайсан. Озокъда, оьре, къардашлар, мунда гьали бир оьктемлик гёрсетме тарыкъ деп олай англап къоймагъыз. Къылыкъ тутмагъа тарыкъ, арив къылыкъ кимге де. Гьаким болсун, гьаким болмасын, сен бусурман адамсан, бусурман адамны къылыгъы болмагъа тарыкъ. Амма къылыкъ болмакъ башгъа, къул болмакъ башгъа. Умут этмейсен ондан. Валлагь, гьали мен огъар булай деп айтып къойсам, о мен тюз зат буса да, ошатмайгъан затны эшитсе, магъа булай бир-бир затлардан мени магьрюм къоймагъа бола деп, шолай тартынмагъынг болмай. Не чакъы да арив къылыкъ гёрсет, амма тийишли ерде гьакъны да сёйле, тийишли ерде къоркъма тарыкъ тюгюл буса, къоркъма да къоркъма. Неге тюгюл сени Есинг бар. Сенде Есинг, ону да Есиси. Муна гьана шу гьисни бермеге тарыкъ, сен оьзюнгню кимлигингни англасанг, ким экенингни билсенг. Гьали, къардашлар, бу сен бусурман болмагъынг, бу лап да биз англамагъа тарыкъ, билмеге тарыкъ, лап да эркин кимлигинг сени. Эркин алгъанда. Ондан тюпде де бар, ону ичинде де бар. Мисал учун, гьали бир адам айтмагъа бола, валлагь, мен дагъыстанлыман деп. О да бир яндан тюз. Бирев айтмагъа бола, валлагь, мен палан миллетлимен, къумукъман, даргилимен, аварлыман. О да кимлик. Валлагь, мен палан тухумдагъы адамман деп олай айтса, о да оьзюню бир танытмакъ бола. Башгъа бу маъналагъа бизин динибиз къаршы тюгюл, тек гьали биз лап да эркин маънаны англасакъ, лап эркин кимлигибизни билсек, бу къалгъан, ондан сонг гелеген кимликлер, сен дагъыстанлы болсанг да, къумукъ болсанг да, ким сюйсенг болсанг да, барысы да шу биз эсгерген кимликни ичинде бола. Шогъар табиъ болмагъа тарыкъ. Огъар гёре, мисал учун, бир масъала тюшюп къалса, гьали дин яндан, сен бусурман болмакъ яндан, сени дининг сагъа бир зат айта, амма сен дагъыстанлы болмагъынг башгъа затны айта. Яда къумукъ болмагъынг башгъа затны айта. Шо заман оьзюню кимлигин герти кюйде англагъан адам, о, онда ичиндеги кимликлерни барын да бугъар, шу биз эсгерген эркин маънагъа табиъ этип къоймагъа тарыкъ. Бир-бирине къаршы гелген заманда бир масъала тюшюп, мисал учун, ян тутма тарыкъ буса, гьатта тюз тюгюл буса да, дагъыстанлы болсун, ким сюйсе болсун, о заман сен оьзюнге айтма тарыкъсан: «Мен дюрмен, дагъыстанлыман мен, амма ондан да эркин алгъан заманда мен бусурманман», — деп, шо гёз алдынгда биринчилей болмагъа тарыкъ. Гьали бу да бир ачыкъ масъалалар, сен айтагъан деп эсигизге гелмеге ярай, къардашлар. Амма иш тюшгенде олай тюгюл. Барын да мен гёрюп, билип айтаман. Гьали узакъ заман болмай, гьали шунда бир-бир юртланы арасында бир дюнья масъала, бир газ масъалалар шулай тюшген эди. Хоншу юртлар барысы да. Сёйлетсенг, къайсында оьзлерден бек булай динни юрютегенлер ёкъ. Амма аз-маз къалмагъар тюшген заманда сёйлейген затларына тынглап къарасагъыз, биз паланларбыз, палан юртлуларбыз, олар не иши бар бизге? Олар шу масъала дин яндан нечик экен, адиллими, зулму деп олай тюгюл, юртну атындан сёйлейген болуп къала. Гьатта, я, шулай тюгюлмю деп, бир исбатлы бир, олар динни сюеген адамны, эсинге гелеген адамны англашдыргъанда да, шо заман айтып болмай къала, ян тартып къоя. Неге бола шу? Неге тюгюл, шу биз эсгереген масъала бар чы бугюн, къардашлар, шу идентичность, къумукъча айтгъанда кимлик, шону тийишли кюйюнде англамакъ ёкъ, тийишли кюйюнде юрютмек ёкъ. Аз-маз къыйын болгъанда унутулуп, юртлагъа къайтып къалабыз, миллетге къайтабыз. Муна гьана шу масъалагъа хантавлугъубуз бар саялы. О саялы оьзюбюз оьзюбюзге шулай къачан да, не болуп къалгъан заманда, лап эркин шунда бизин кимлигибиз, къардашлар. Биз, Аллагьгъа гьар макътав, бусурманларбыз. Аллагьу Тааланы къулларыбыз. Олай болмакъ, биз дагъыстанлы болмакъгъа къаршы гелеми? Гелмей, къыйышывлу геле. Къумукъ яда аварлы яда даргили болмакъгъа къаршы гелеми? Гелмей, къыйышывлу геле. Бир де булай огъар динге къаршы гелеген заты бар деп айтагъаным тюгюл, амма гьарисин тийишли еринде къоллап, тийишли тюз кюйде англап юрютмеге тарыкъ. Гьали гьатта мисал учун айтайым, къардашлар. Гьали биз дагъыстанлы, гьали бираз гиччи кимлигибизге гелейик. Биз дагъыстанлыларбыз. Олай айтмакъ, о биз айтып гетдик, динге къаршы гелмей. Тек ону да гьакълары бар, аламатлары бар. Дагъыстанны оьзюню тарихи бар. Къайсыбыз билебиз ону тарихин? Кёбюбюз билмейбиз. Гьали межитге гелегенлербиз биз, динни юрютегенлербиз. Гьали масъала салсакъ, ола къачан дин гелген Дагъыстангъа, нечик дин гелген, ким гелтирген, не ишлер болгъан? Энди бир историк болуп, теренинден билмесе де, бир уьстден сув сама билмеге тарыкъбыз. Шону, мен эсиме геле, 95% шунда гелгенлерибиз биз билмейбиз. Дагъыстанлы бусакъ, Дагъыстанны оьзюню миллет тиллери бар Дагъыстанны ичинде. Тюрлю, биз билеген бар да, къумукъ тил болуп, дарги тил болуп. Олагъа бакъгъан якъда нечикдир бизин къаравубуз, юрютеген кююбюз? Барыгъыз да билесиз сиз. Адамшавлу ана тилин билмей. Дагъыстанлыбыз деп айтгъан булан о гьакъларын бирев де юрютмей. О да башгъа. Гьали шу мен эсгереген маъналар, къардашлар, бириси де шариатгъа къаршы гелмей. Аллагь буюрса, бир онгай болса, олагъа да булай баянлыкъ этербиз. Амма даим къачан да булай бизин пикрубуз да, токъташмагъыбыз да болмагъа тарыкъ. Биз биринчилей, лап эркин маънаны алгъан заманда, биринчи кимлигибиз бизин, биз бусурманларбыз. Шогъар гёре бизин айтагъан сёзюбюз де, этеген ишибиз де булай къыйышывлу болмагъа тарыкъ. Палестинадагъы къардашларыбызгъа гелген къыйынлыкъны гёрдюк 2 йылны узагъында. Аллагьгъа гьар макътав, бусурман адамлар, ай, бизде де болуп, башгъа ерлерде де болуп, нечакъы да юреклери авруду шолагъа. Шолай аврумакъны себеби, озокъда, биринчилей биз инсанларбыз. Инсан адам олай затны гёрсе, асарланмай болмай. Гьатта сен бусурман болмай къалсанг да, шолай зулмуну гёргенде асарлана. Амма ондан да бек шолагъа къыйналмакъгъа бизге себеп, шолар бизин бусурман къардашларыбыз экенде. Муна гьана оьзюбюзню кимлигибизни англамакъ нечик булай яхшы янгъа асар эте, къардашлар. Шу кепде дагъы да кёп тюрлю масъалалар бола, гьали шу биз эсгереген маънагъа байлавлу. Огъар гёре, иншаллагь, пайда алып чыгъайыкъ, оьзюбюз де англайыкъ шу эсгерген маънаны, бизин кимлигибизни де, оьсюп гелеген яшларыбызгъа да шо тарбияны бермеге къаст этейик. Неге тюгюл, шо бизин бойнубуздагъы борч. Къыямат гюн Аллагьу Таала шо гьакъда бизге сорама да соражакъ. Къардашлар, Иорданиядан бир алим гиши бар, Амжад деген. Гьафизагьуллагьу таала. О хыйлы йыллардан берли даъватны юрютеген адам. Гьар бир гьукуматлагъа барып, оьзю гьали Канадада яшай, мен хата тюгюл бусам. Бу хабарлай, 91 йыл, гьали мунда гьукумат бузулуп, шо девюр. Бир Россиягъа гелме сюйдюм дей. Бираз шонда орус тилни де уьйренермен. Ай, орус тилни билсем, русча булай даъват этме тарыкъ болса, динни англашдырма тарыкъ болса, шо ягъындан да магъа кёмек болар деп, гьасили, шолай негетлер булан мунда Россиягъа гелген о. 5-6 ай турдум дей, 5-6 айны ичинде, ай, лап шу тарыкъ-герекни сёйлемеге уьйрендим дей русча. Сонг бир ёлдашым, къурдашым бар эди дей, мунда ишлейген. Бу, шекленемен дей, я да Пятигорск шагьарны айта, я да Краснодар дей. Ай, шонда бардым дей бу Амжад. Огъар бир ёлугъарбыз деп сёйлешген ерибиз бар эди дей. Гьали бир парк йимик, бек эркин ер эди дей, бир арив тизив парк эди дей. Гьасили, шонда къарагъан эдим дей. Бираз бугъар къарай туруп, намазны вакътиси болду дей. Яни, гьали бир онгай да бар, намаз да къылып къояйым деп, къыбланы да бир къарап, оьзю бир гьайын этип, билип, шулай мугъай къыбла деп. Шонда туруп намаз къылмагъа башладым дей. Шолай намаз къылып турагъан заманда гьис этдим дей, бу онг янымдан бир адам гелип, бир мени уьстюмде токътап, магъа къарамагъа башлады дей. Бир ят ерлердесен, бираз гелип намаз къылагъанда, къырыйынга адам гелсе, уьстюнгде токътаса, тартынасан чы, дей. Шолай мен де бираз тартындым, дей. Сонг намазымны къылып битдим, дей, бурулуп къарадым, дей, бир жагьил къыз яш бар, дей. Эки де къолунда шулай мороженалары да бар, дей. Магъа да къарагъан, дей, гёзьяшлары да агъыла, дей, муну. Бир о къарагъан якъгъа багъып къарадым, дей, бир башгъа затгъа сама къарамаймы, бир башгъа адамгъа. Бугъар не болуп къалгъан деп, онда башгъа бирев де ёкъ эди, дей. Билдим, дей, бу не болгъан буса да, оьзюгер байлавлу экенин, гьасили, бу билген. Гьали шо ярты-юрту русча сёйлейген кююмде шогъар ахтардым, дей. Я, не болгъан, не иш бар, негер гёзьяшларынг агъыла деп сорадым, дей. О магъа себепни айтды, дей. Гьали бу хабарны мен адамлагъа айтагъанда, танышлагъа, билишлеге хабарлайгъанда, олагъа гьар заман сорай эдим, дей, нечик эсигизге геле, не учун йылай болгъан о къыз яш, негер гёзьяшлары агъыла болгъан деп, шулай себепни айтгъынча ахтарагъан кююм бола, дей. Кёп аз адам биле эди, дей. Бирлери айта эди, дей, я аталары бусурманлар болгъандыр, ким биле, бир оланы намаз къылып, бир эсинде къалгъан затлары бардыр. О саялы ону гёргенде асарланып йылай. Я да буса булай къырдан гелген адам, не билейим мен, о общественный ерде токътап, шолай шо ибадатны гьайын этеген саялы шондан асарланып йылайдыр деп, гьар тюрлю маъналаны айта эди, кёбюсю бирев де билмей эди. Ахырда да шулай англашдырды, дей. Гьали баягъы гьукумат янгы бузулуп турагъан вакъти, ондан алда бу коммунистлени идеологиясын билебиз дагъы, дин ёкъ, Аллагь ёкъ деп, шо динге, Аллагьгъа къаршы дав этип турду олар. Асылы бу къыз яш асарлангъан, шулай, гьали башгъа о бусурман динни де айырып билмей, дей. Я, не дин болуп къалса да, шулай бир динни гьайын этип, ибадат эте, бир Аллагь булан аралыкъ тапмагъа къарайгъан адам, муна гьана шулай зат ёкъ эди бизде, шулай маъналардан биз магьрюм къалгъан эдик деп, она гьана шо зат асар этип, шо гёзьяшлары агъыла болгъан. Дагъы этме зат да билмей, мороженое алып, магъа мороженое берди, дей, асылы шо оьзюнден къуванып, сююнюп дегенлей. Шолай болду деп хабарлай бу амжа. Гьали бир лап да уллу пайданы эсгерип къояйыкъ, къардашлар. Гьали Аллагьгъа гьар макътав, гьатта бизден ихтиярсыз Аллагьу Таала бизге инг де дурус динни берген. Аллагьгъа гьар макътав, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этген. Гьали гёресиз, бу хабардан, бу гьатта бу ислам дин сёйленмей, я, дин, Аллагь деген шо маънаны гёргенине шондан къувана болгъан. Бир Аллагьу Таала яратгъан адам дагъы о да. Булай ниъматдан Аллагьу Таала оланы магьрюм къойгъан, бу ниъматны Аллагьу Таала бизге берген. Гьали шугъар биз Аллагьу Таалагъа гьакъ юреклерибиз булан шюкюр этип, даим Аллагьу Тааладан тилеп турмагъа тарыкъбыз. Аллагь, шу ниъматны сен берген кюйде бизге узатма да узат, дюньядан гетегенде де авзубуз булан да, юрегибиз булан да «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур Расулуллагь» деп, шу маънаны айта да туруп, юрекде де болгъан гьалда шолай гёчме, Аллагь, сен насип эт деп, шулай заманда бир буса да шу ниъматны къыйматын билейик, къардашлар. Шу биз алагъан лап да уллу пайдалардан. Сонг да гьали бу гетген ваъзабызда эсгерген маънаны эсибизге алайыкъ. Гетген ваъзабызда биз идентичность, гьали бизин идентичностубуз нечик болмагъа тарыкъ? Къумукъча айтгъанда, кимлик. Бизге сораса, «Сен кимсен?» деп, биз не жавап бермеге тарыкъбыз деп, шо гьакъда да биз айтып гетген эдик. Биринчи бизин жавабыбыз, бизге шо сорав берилсе, биз, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, бусурманларбыз. «Мен бусурманман» деп айтмагъа тарыкъсан. Сонг биринчи аламаты ону, сен оьзюнг жанынг-къанынг булан токъташмагъа тарыкъсан. Сен оьзден адам тюгюлсен, сюйгенинг этеген. Сени Есинг бар. Сен Есингни разилигин алмагъа тийишли адамсан. Есингни буйрукъларын юрютесен, гери ургъан ишлерден сакъланасан. Сен шо кимликни мюкюр бусанг, сен бусурмангъа. Шо биринчи аламаты. Экинчи аламаты, сен бусурман болгъан сонг, сен янгыз сени булан да битмей, сени къардаш-къурдашынг булан битмей, къалгъан бары да бусурманлар да сагъа Аллагьу Таала этген къардашлардыр. Шолар къуванагъан иш болса, сени бусурман къардашларынг дюньяны не еринде болуп къалса да, сен де къуванасан. Шолагъа къыйын болса, шолар йимик сен де къыйналасан. Муна гьана бу экинчи аламаты, сен гертиден де бусурман экенинге. Сонг гьали шу биз эсгерген хабарда, къардашлар, гьали шу биз айтагъан маънагъа байлавлугъу бар. Гьали о адам бусурман болгъан сонг, инг де уллу ибадат бусурман адамгъа намаздыр. Шо ерде шо тартынмайлы, башгъа онгай да бар деп, шонда уялмайлы шо намазны къылгъан. Ят ер болса да, онда бусурманлар болмай, кёбюсю капирлер болуп къалса да, шо оьзюню идентичностин, кимлигин унутмагъан шо адам. Мен бусурманман чы деп, шо намазны вакътиси гелгенде шонда токътап намаз къылгъан. Шолай мен айтма сюегеним, адам гьали оьзюню кимлигин таныгъан сонг, ола мен бусурманман деп айтгъан сонг, оьзюню дининден, кимлигинден уялмагъа тарыкъ тюгюл. Айтып, билмейген адамгъа англашдырмагъа тарыкъ. Юрютме тюшген заманда, ибадат этме тюшген заманда тартынмайлы ибадатынгны эт. Неге тюгюл, Аллагьгъа гьар макътав, къардашлар, бизин динибизде адам уялар йимик ишлер ёкъ. Гьакъылгъа къаршы гелеген ишлер ёкъ бизин динибизде. Адилликге къаршы гелеген ишлер ёкъ. О капирлер, олар уялсын. Муна гьана Палестинада гёрдюгюз, къардашлар. Гьали болгъунча савлай дюньягъа демократияны да уьйретеген о капирлени башын тутгъанларын айтаман. Халкъын да айтмайман. Халкъгъа демократияны да, права людей, ону да уьйретеген, арувну эршини англашдырагъан, нечик обществолар нечик яшамагъа тарыкъ, ону башгъалагъа навязывать этеген гьали болгъунча. О капирлер онда, о Палестинада этген, къошулуп оьзлер де, яда буса шо этилеген, юрюлеген ишни гёрюп, индемей туруп, шогъар рази болгъанлар, олар уялсын, оьзлерини культурасындан, оьзлерини демократиясындан олар уялсын. Аллагьгъа гьар макътав, бизин динибизде олай зат ёкъ. Эсигизде бар буса, бир жугьутну хабарын эсгерген эдик шунда, жумада, насигьатда. Оьзюгер бир-бир бусурманлар зулму этме къарагъан заманда Аллагьу Таала шо жугьутну якълап, бир адамны. Къурандан, къардашлар, 10 аят тюшюрген. Бу сагьатда да шо аятланы охуп турабыз биз. Оьзюнде де гьатта бизин Пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам, хитап этип Аллагьу Таала, олай-булай деп, шулай бираз къатты кюйде шулай аятлар тюшген. Къачан? Шо бир адам, бир жугьутгъа бир нече бусурман бирче жыйылып, сёйлешип, бир зулму этме къарагъан заманда Аллагьу Таала шогъар рази болмагъан. Муна гьана, бизин динибиз таза дин, къардашлар. Адилли дин бизин динибиз. О капирлер ойлашгъан оьзлерини культурасы, олар оьзлер уяла турсун. О саялгъа адам шулай оьзюню идентичностундан тартынмагъа тарыкъ тюгюл. Озокъда, къардашлар, биревге де оьктемле болма тарыкъ тюгюл. Биревге де макътанмагъа да тарыкъ тюгюл. Демонстративно, муна гьана менмен, муна гьана тарыкъ болса намаз да къылып боламан деп, бир биревлеге иш гёрсетмеге де тарыкъ тюгюл. О, бу гьали мен эсгерген маъналар динде сёгюлюнген маъналар. Дин адамны оьктем этмей. Динни юрютеген адам тёбен бола. Озокъда, дин оьзю, гьали русча айтгъанда, унижение дейген маъна бар. Эксик болмакъ, огъар къаршы. Тек бу эки де маънаны биз айырмагъа тарыкъбыз. Оьктем болмакъ башгъа. Амма оьзюню динин билип, оьзюню кимлигин англап дегенлей, шондан таба бир гючню гьис этип, тарыкъ болгъанда гертини айтып дегенлей, шо ягъындан къатты болмакъ, о башгъа маъна. Оьктемлик башгъа маъна. Диними англагъан сонг, башгъа адамгъа мен къул болмайман. Биргине-бир мен Аллагьу Таалагъа къулман. Муна, янгыз шу маънаны биз терен кюйде англасакъ, къардашлар, дагъы булай къалгъан шу биз эсгерген эксиклик дейген маънадан сени шу къутгъарып къоя. Бир заманда да шону англагъан адам тийишсиз кюйде башгъа адамдан къоркъмас. Неге тюгюл, Аллагьу Тааланы къолунда. Бир заманда да шуну англагъан адам тийишсиз кюйде башгъа адамдан умут этмес. Бай болсун, сюйсе, гьаким болсун, ким сюйсе болсун. Мен Аллагьу Тааланы къулу болгъан сонг, мен билемен, мени йимик шолар да бары да къуллар. Амма озокъда, гьали муна айтмагъыбыз башгъа, уллугъа да, гьаким болсун, ким сюйсе болсун, олагъа тийишли эдеп тутмакъ о башгъа. Асли бир-бирини бу масъалаларыны булгъаламагъа ярамай. Гьали гетген ваъзада биз тарихни, историяны эсгерип гетген эдик. Гьали адам оьзюню тарихин билмек, историясын билмек, шо оьзюню кимлигин, идентичностьсин сакъламагъа инг де кёмек этеген ишлерден. Гьали, мисал учун, биз бусурманларбыз, Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, я Аллагь. Даим гьали ваъзаларыбызда болуп, башгъа мажлислерибизде болуп, кёбюсю гьалда Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, асгьабаларыны эсгеребиз, шоланы хабарларын айтабыз. Гьали сиз ойлашып къарагъыз, суратлап къарагъыз. Гьали Пайхаммарыбызны да, алейгьиссалату вассалам, билмей болгъан бусакъ, бизге асгьабалар да болмагъан буса, мисал учун, гьали нечик шо бизге асар этер эди? Бизин адатларыбызгъа да, гьар бир масъаланы англайгъан кююбюзге да, яшайгъан кююбюзге да савлай алышынар эди. Амма шу тарихибиз бар саялы, Пайхаммарыбыз бар саялы, алейгьиссалату вассалам, асгьабалар бар саялы, биз бу сагьат, бугюн биз оьзлерибизге биз бусурманларбыз деп айтабыз чы. Бизин шо бусурман этип, бизин кимлигибизни бизге танытгъан шо тарихибиздир. Бир-эки далиллер Къурандан эсгерейик. Гьали Аллагьу Таала Къуранда кёп пайхаммарланы атларын эсгерген, оланы хабарларын эсгерген. Шолай бир нече аятда пайхаммарланы эсгерип, сонг Аллагьу Таала айта: «Улаикаллазина гьадаллагь». Ай, шо эсгерилинген пайхаммарлар олай адамлардыр, оьзлерини Аллагьу Таала герти тюз ёлгъа салгъан. Сонг бизин пайхаммарыбызгъа айта Аллагьу Таала: «Фабигьудагьу мукътадигь», — дей. Шоланы ёлуна сен де табиъ бол, дей. Къарагъыз, гьатта бизин пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам, Аллагьу Таала буюра: алда гетген, шо тюз ёлда гетген пайхаммарланы ёлуна сен де табиъ бол, дей. Ай, гьатта бизин пайхаммарыбызгъа да асар этмеге тарыкъ ондан алда болгъан тюз, герти тарих. Олай пайхаммарыбызгъа болгъан сонг, бизге о агьамиятлы болмай боламы, къардашлар? Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, токъташгъан гьадисинде айта: «Алайкум би суннати ва суннатил хулафаир рашидин». Сиз мени ёлумну да тутугъуз, дей, менден сонг гелеген тюз ёлдагъы халифаланы да ёлун тутугъуз, дей. Гьали озокъда, бир яндан бу гьадисни эсгерип биз айтмагъа болабыз, пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, сюннетине табиъ болмагъа тарыкъ, асгьабаланы ёлун юрютмеге тарыкъ, шону англашдыра деп, олай айтсакъ да ярай. Амма бириси яндан къарасакъ, гьали бу пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, сёзлерине, пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, бизге, оьзюнден сонг гележек бусурманлагъа айта: сиз оьзюгюзню яшавугъузну къурагъан заманда тарихге къайтарсыз, дей, мени сюннетиме къайтарсыз, дей. Гьали оьзюню вакътисиндеги асгьабалагъа да айтылынгъан бу. Гьали олардан сонг гелген бизге де пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, ёл гёрсете тура. Ай, гьар масъалагъа къарайгъан заманда, яшавугъузну къурагъан заманда сиз къайтарсыз, дей, мени сюннетиме де, мени ёлума да, ва менден сонг тюз ёлдагъы халифа асгьабаланы ёлуна да къайтып, шо кепде къурарсыз яшавугъузну деп буюра бизге пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Олар гьали бу сагьат бизге тарих тюгюлмю? Озокъда, тарихдир. Сонг да Сагьигьул Бухариде бар. Гьали бу бары да мисалланы гелтиремен, къардашлар, мен шу, гьали биз эсгереген маънаны агьамиятлыгъын англамакъ учун. Маккадагъы вакътиде пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, даъваты янгы ачыкъ болуп, огъар табиъ болуп, асгьабалар да, шолар адам арагъа чыкъгъан заманда, сиз билесиз, баш вакътиде кёп къыйынлыкълагъа тюшген олар. Башгъа капирлер олагъа гюч этген, бирлерин оьлтюрген, бирлерин инжитген. Шо девюр бу Хаббаб деген асгьабасы пайхаммарны, алейгьиссалату вассалам, бек инжинген асгьабалардан, къыйынлыкълагъа тюшген асгьабалардан. Бир гезик бу да, дагъы да бир-эки ёлдашлары да пайхаммарыбызны ягъына гелген, алейгьиссалату вассалам. Пайхаммарыбыз онда Каъбаны къырыйында бир оьзюню опурагъын да салып, шогъар янтайып, янтайгъан вакътиси болгъан, рагьатланагъан вакътиси болгъан. Олар гелип, бираз оьтген болгъандыр дагъы о къыйынлыкълар. Я, шулай бизге кёмек ёкъму? Аллагьгъа бизге дуа этмеймисен, гьей Аллагьны элчиси, деп гелген пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам. О заман пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, ушатмагъан олар айтгъан сёзлени. Сонг туруп олагъа айтгъан: «Сизден алдагъылар, ай, шулай тюз ёлгъа тюшгенлер, гьакъ ёлну юрютегенлеге муна гьана шулай-шулай ишлер болгъан», — деп бир-эки мисаллар гелтирген. Оланы бирин гелтирип, шу бычгъыны салып ортасындан, шу гесип, адамны эки ярып айыра болгъан. Бирлерин ойтангъа салып, шу темир къармакълар булан, таракълар булан шулай тартып, этин, нейгенлей, шу сюекге ерли сыдырып ала болгъан. Шулай къыйынлыкълагъа тюшген, амма шулай болса да, шо оьзлерини ёлун олар къоймагъан деген. Пайхаммарыбыз айтгъан, алейгьиссалату вассалам. Сонг ант этип айтгъан: «Валлагьи, шу иш тамам болажакъ», — деген. Ай, Аллагьу Тааланы дини яйылажакъ, парахатлыкъ болажакъ. Ай, бу капирлерден къоркъмакъ таяжакъ, деп. Сонг олай эки шагьарны эсгерип, бир шагьардан бир шагьаргъа барагъанда парахатлыкъ болуп, биревден де къоркъмажакъ бирев де, деп, шолай тамам этген пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, оьзюню сёзюн. Гьали къарагъыз, бу гьатта асгьабалагъа пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, тарихден мисал гелтире. Оьзлерден алда болгъанлагъа не къыйынлыкълар тюшгенни баян эте, ачыкъ эте. Неге эте ону? Неге тюгюл, гьали биз айтып турабыз чы, тарих, историябыз бизин, гьали русча айтгъанда, формировать эте адамны. Къылыкъларын да, пикрусун да, ойлашагъан кююн де, гьар бир масъалагъа къарайгъан кюй де, барысы да шо тарихден алына. Шону агьамиятлыгъы барса, гьали гьатта пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, оьзюню ягъындан олагъа насигьатлар этип битдирип къоймагъан. Шолай алда болгъан ишни пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, эсгерип, олагъа мисал гелтирген. О саялгъа гьали булай дагъы да мисалларын кёп гелтирмеге бола, къардашлар. Тек бир пайданы алып чыкъмагъа тарыкъбыз биз гьали шундан. Гьали муну англагъан булан болуп къалмай чы. Гьали англагъан ишге гёре, гьали олай болгъанда, иншааллагь, мен гьали шу масъалагъа бакъгъан якъда гьали англадым, шугъар гёре муна гьана шулай къаст этермен деп бир гёрюнеген бир абатлар этмеге тарыкъ. Гьали, мисал учун, оьсюп гелеген яшларыбыз бар бизин. Кёбюсю бизин тарихибизден олар хантав. Гьали тарихни билме тарыкъ дегенде, огъар багъып, специалист болуп, теренинден билмеге тарыкъ деп айтмайман. Тек оьзюгер бусурманман деген адам лап бир азы сама болмагъа тарыкъ. Оьзюню бусурман тарихинден англаву болмагъа тарыкъ. Оьзюнюки де болмагъа тарыкъ. Шо оьсюп гелеген яшлагъа да шону агьамиятлыгъын билдиртип бажармагъа тарыкъ. Мисал учун, Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам танытдырып яшлагъа. Асгьабаларны барын да танытдырмасакъ да, бир лап айтылынгъан, дёрт де халифа болуп дегенлей. Яда 10 асгьаба, оьзлеге женнет булан сююнч берилинген. Олар не йимик ишлер этген? Негер олагъа Аллагьу Таала женнет булан сююнч берген экен деп, муна гьана шу маъналар. Булай алгъанда кёп тюгюл чю шу. Булай алгъанда бир мажлисде шуланы уьйренип де бола, билип де бола. Амма гьали о яшланы къоюп къойсакъ да, шунда кёбюбюз, гьали 10 асгьабаны эсгерейик десек, шону билмейбиз биз. Негер олагъа олай сыйлылыкълар берилинген десек, ону билмейбиз биз. Биз билмеген сонг, озокъда, о яшлагъа о маънаны агьамиятлыгъын биз англашдырып болмайбыз. О саялгъа бизин яшларыбыз кёбюсю гьалда оьсе, шу тарихден таба, историядан таба болмагъа тарыкъ тамуру яхшы кюйде осал. А о тамур, биз айтып гетдик, ону личностин формировать этеген зат. Инг де агьамиятлы масъалалардан. О саялгъа, гьали Аллагь буюрса, ваъзаны англагъан сонг, бизин амалыбыз, оьзюбюз де билип, уьстден сув билсек де, шо кепде оьсюп гелеген яшларыбызгъа шу масъаланы агьамиятлыгъын англашдырмакъ. Муна гьана бизге уьлгюлер, муна гьана шу адамлар. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам, асгьабалар. Муна гьана шу лап бизин асасыбыз, уьлгюбюз, шундан таба къалгъан башгъа бар да, яшавубузну къурагъан кюю де, англавубуз да шундан таба геле деп, шу аслуну англашдырып бажармакъ. Шулай этсек биз, шу оьзюбюзню кимлигибизни, идентичностьну сакъламагъа уллу себеплердендир, къардашлар. Аллагь буюрса, къаст этейик. Сонг да, къардашлар, гьали шу эдеплеге, оьсюп гелеген заманда, гьали биз эсгерип турабыз чы, эдеплендирмеге тарыкъ, тарбияламагъа тарыкъ деп, шугъар гиредир ана тилни сакъламакъ. Бизин вакътиде. Гьали тилни сёйлейгенде бир уьстден сув англап къоймайыкъ шу масъаланы. Гьали бир-бир адамлар, кёбюсю адамлар шулай эсине геле. Тил дейген зат бир алатдыр, бир инструментдир. Адамлар бир-бирин англамакъ учун. Шону булан бите шону иши деп эсине геле. Валлагьи, олай тюгюл, къардашлар. Гьали тил масъала хыйлы терен масъаладыр. О саялгъа Абу Суфьян, рагьимагьуллагьу таала, айтылгъан алим дагъы, билесиз ону. Ону айтгъан сёзлери бар. Дин масъаладан сонг инг де агьамиятлы тил масъала деген. Ону олай енгил алып къоймагъа ярамай. Бир-эки мисаллар гелтирейим. Къуранда Аллагьу Таала айта: «ومن آياته خلق السماوات والأرض». Аллагьу Тааланы аламатларындандыр сизге гёрсетеген Аллагьу Таала кёклерни, ерни яратмакъ, дей. Сонг артындан айта: «واختلاف ألسنتكم وألوانكم». Дагъы да Аллагьу Тааланы аламатларындандыр сизин тиллеригиз тюрлю-тюрлю болмакъ ва тюслеригиз тюрлю-тюрлю болмакъ, дей. Ай, тюрлю-тюрлю тиллер болмакъ Аллагьу Таала бизге гёрсетеген Аллагьны аламатыдыр. Гьали, мисал учун, мен къаст этип тилни сакълайман деп гьаракат этем бусам, шу Аллагьу Таала бизге гёрсетген аламатны сакълайгъан йимик бола. Ай, шондан таба Аллагьу Тааланы гючюн, къудратын ачыкъ этемен мен, тилни сакълап. Тилден хантавмусам мен, бир де гьайым болмай ана тилден, айрокъда Дагъыстанда. Шу Аллагьу Таала аламат этип бизге гёрсетген ишге хантавлукъ этген боламан. Башгъа аятында Аллагьу Таала айта: «وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا», — дей. Сизин Аллагьу Таала яратгъан ва Аллагьу Таала сизин этген тайпалар, тухумлар, ай, тюрлю-тюрлю адамлар бир-биригизни танысын учун. Тюрлю-тюрлю болмакъ, о да бир Аллагьу Тааланы аламаты. Айрокъда тил янындан. Сонг шо кепде тюрлю-тюрлю яратылынгъан тайпалар, тухумлар, адамлар не эте? Бир-бирин таный, бир-бирине сорай, бир-бирини тилин ахтара, биле дегенлей, шондан таба оьзюню яратгъан Есисини гючюн, къудратын англай. Шолай гьали гьатта булай бир дин янындан, Къурандан къарап къойсакъ да, тил деген масъаланы булай айрыча, къардашлар, авурлугъу бардыр. Сонг да бир алда, бир хыйлы йыллар алда мунда насигьатда эсгерген бусам да ярай. Гьали айрокъда оьсюп гелеген яшлагъа шолар алагъан англавгъа туврадан-тувра тилни асары бар. Онда булай мисал гелтирген эдик биз. Гьали Финляндияны алсакъ, финлени тилинде булай сёйлейгенде сен, мен, ол деп шу местоименияланы айтабыз дагъы. Бир де булай, гьали, улангъа айтыламы, къызгъа айтылынамы, шону айырмакъ ёкъ. Гьали арапча бар, мисал учун. Гьали анта десенг, сен дейсен, къыз яшгъа айтамусан, анти дейсен. Анта деп айтып къоймайсан, айырасан шону. Хува дейсен, мисал учун, ол, эргишиге айтамусан, къатынгишиге, къыз яшгъа айтамусан, хия дейсен, алышына. Бу финлени тилинде о алышынмакъ ёкъ. Къумукъ тилде де гьали кёбюсю ёкъ бугъай. Гьали сен деп эргишиге де, къатынгишиге де айтылынып къала бугъай. Кепде ол деп де, шо кепде онча къумукъ тилде де ону айырмай. Дарги тил бираз къолай буса да ярай. Онда гьали бир чакъырамусан, ваши деп эргишини чакъырамусан, гел дей. Раши деп къатынгишиге, шолай тюгюлмю? Гьатта булай гьайвангъа да башгъалайча айтыла. Бар, баши дей. О бир яндан яхшы, къардашлар. Неге тюгюл гьали шолай тюрлю-тюрлю болмакъ, гьатта тилни ичинде биз айтып гетдик. Айрокъда оьсюп гелеген яшгъа шону англавуна асар эте. Гьали алимлер, гьали, мисал учун, гьали финлени эсгерип гетдик биз. Гьали шоланы араплар булан урушдурсакъ биз, яда, мисал учун, жугьутлар булан урушдурсакъ, неге тюгюл жугьутланы тилинде де шо айырмакъ бар. Гьали оьсюп гелеген яш, олар, бары да халкъ, бары да яшлар бир тюгюл, эркеги де бар, тишиси де бар деп, бир йыл геч айыра дей финлени яшлары. Бир йыл геч. Гьали шо маънаны, мисал учун, гьали арапланы яшлары тез англай, бир йыл тез англай, айырмагъа башлай. Неге? Шо англав къайдан геле олагъа? Шо тилде шо, гьали, эргишиге бир кюйде, къатынгишиге бир кюйде сёйлемек бары шо англавну бере оьсюп гелеген яшгъа. Оланыки буса бир йыл геч къалып сонг англай. Тиши де бола экенни, эркек де бола экенни, шо кепде тил, къарагъыз, нечик асар эте. Бу англавгъа, гьали, илмугъа нечик асар эте тил, бир мисал гелтирейик. Гьали онда, бу да Северный Австралияда, олай интернетден къарасагъыз да табып боласыз онда. Гьали гоги-йимитар деп бир тил бар. Ондагъы бир тайпа халкъ ону сёйлей, о тилни. Гьали оланы Северный Австралияда. Оланы шо тилинде, гьали, мисал учун, къумукъча онг ян, сол ян деп биз янланы айырабыз чы, адамны арты, алды деп. Гьали шо маъналар ёкъ оларда. Гьали олар янланы токъташдырмагъа сюе буса, бу, гьали, гюнбатыш, гюнчыгъыш, гьали русча айтгъанда север, юг, восток деп, шону булан айыра олар. Гьали шо кепде тилинде шо хаслыкъ болмакъ шо адамланы, оьсюп гелеген яшланы илмусуна, англавуна асар эте. Бу да алимлер ону токъташдырып, исследованиялар этип айтылагъан масъалалар, гьали мен сёйлейген, къардашлар. Гьали гьатта гиччи яшгъа, къайда болуп къалса да о, бир айрыча сен ону уьйге гийдирсенг де, гёзлерин юмсанг да, огъар айтсанг, гьали шондагъы гиччи яшгъа, къайда, магъа гьали айт, гьали север къайдадыр, юг къайдадыр, запад, восток къайда десе, гьазир бир де ойлашмайлы, мекенли кюйде сагъа айтып бере шону. Гьали шо кепде гьатта уллу адамлар, шо илмудан англаву барлагъа да сорасанг да, билмей къала. Гьали билмек учун ойлаша къала, онда къарай, мунда къарай. О, оланыки буса, булай оьсюп гелеген яшларына айтсанг, къайда болуп къалса да, гьатта гёзлерин юмсанг да, бир де хата тюшмей сагъа, шо якъланы эсгерир олар. Шолай билмек, шолай пагьму шолагъа къайдан гелген? Шоланы тилинде, гьали шо онг ян, сол ян деп къолланмай, шо, гьали, север, восток, юг, запад деп, шо сёзлер къолланмакъ, огъар, гьали, шо асар этип, муна шо ягъындан шолагъа шо илму берилинген. Гьали бу бир гиччи мисал, я, олай билип къойса да, башгъа о не затгъа асар эте деп эсине гелмеге ярай. О кепде, къардашлар, биз билмейген, биз англамайгъан тилни булай гючлю кюйде асары бар. Адамны англавуна да бар, адамны билимине де бар. О саялгъа гьатта алимлени арасында хилаф бар. Гьали тил пикругъа асар этеми, яда пикру тилге асар этеми, къайсы къайсына гюч эте деп, гьатта булай алимлени арасында да хилаф бар. Неге тюгюл, шончакъы да адамны пикрусу да, сёйлейген тили де бир-бирине шончакъы да бек байлавлу масъалалардыр, къардашлар. О саялгъа тилге олай хантав къалып, о кепде сюйген кюйде къол силлеп, уьйренсе уьйренер, уьйренмесе бир зат да болмас деп, шо кепде ярамай. Неге тюгюл, къардашлар, гьали биз эсгерген маъналарын да айтып гетдик мунда. Сонг да гьали ахырынчы дагъы да бир маънаны эсгерейик, шогъар байлавлу. Бизин тилибиз, гьали Дагъыстанны алайыкъ. Гьали биз Дагъыстанда турабыз, сиз билесиз, Дагъыстанда кёп тиллер бар. Шу Дагъыстандагъы тиллер, гьали ана тил, бизин туврадан тарихибизге байлавлу. Дагъыстан тарихибизге байлавлу. Бизин тарихибиз, къардашлар, бизин динибизге байлавлу. Ону алдагъы ваъзаларда биз эсгерип гетдик. Гьали адам оьзюню динин билип, Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам танып, асгьабаларыны танып, олар бизин чакъыргъан даъватны билип дегенлей. Сонг бизин тарихибизге къарагъан заманда, мисал учун, имам Шамил болуп, имам Къазимухаммат болуп, имам Гьамзат болуп, ондан сонг гелген герти алимлер, валилер, шолай Аллагьу Тааланы ёлуна белсенип, иш этип, амал этип гетгенлер. Шо бизин барыбызны да, къардашлар, дагъыстанлыланы шо тарихи. Шогъар туврадан тувра бизин тиллерибиз де байлавлу. Олагъа гёре булай гьар кимни ана тилинде айтылынгъан арив сёзлер бар, эдепге чакъырагъан, арив адатгъа чакъырагъан дегенлей. Шо тиллени эшитген заманда бизин тарихибиз эсибизге геле, бизин шо биз эсгерип гетген уллу адамларыбыз эсибизге геле. Ондан таба булай бизин динибизге о да байлавлу болуп, муна гьана шу мен эсгерген маъналардан барындан да, русча айтгъанда, формироваться этилине адамны идентичности. Гьали сен дагъыстанлы болуп, сагъа сораса, сен кимсен деп, сен айт: «Мен, Аллагьгъа гьар макътав, мен бусурманман», – деген. «Мен дагъыстанлыман», – деген. Биревге макътанмакъ учун айтма ону. Сонг недир, сен дагъыстанлы болмакъны маънасы недир дегенде, сен айт: «Аллагьгъа гьар макътав, шулай мен яхшы янындан оьктеммен», – деген. Сёгюлюнген оьктемликни айтмайбыз. Шулай мени тарихимде шулай уллу адамлар да болуп гетген, къазават этген, бир заманда Аллагь ёлуна къызгъанмай, уллу валилер де болуп гетген, уллу алимлер де болуп гетген. Шолар булан мен яхшы кюйде оьктеммен деп, шону да бил, шолагъа байлап, тилингни де унутма. Муна гьана шу сени идентичностинг. Шу тамурларынгны сен билсенг, шуланы сен сакъласанг, къайда барып къалсанг да, сен оьзюнгню муна гьана шу тамурлардан таба тутажакъсан. Башгъа культурагъа тюшюп къалсанг да, биз башда эсгерип гетген кюйде яшларыбызгъа бизин олай-булай деп бир башгъа терс, адашгъан культураларны англашдырма айланагъан заманда, баягъы бу тамурлары бар чы, бу тамурлары къоймажакъ. О кепде сени уьстюнге гелип къалса да, башгъа душманлар болуп дегенлей, оккупантлар болуп дегенлей, сени тарихингни алышдырма сюеген, сени культурангны алышдырмагъа сюеген, сен адашгъансан, сен артда къалгъансан деп, шо кепде арив сёзлер де айтып, сени алдатма сюеген заманда, шу сен идентичностингни англагъанынга гёре, сен шолагъа алданмажакъсан. Муна гьана, къардашлар, кимлик деген, идентичность деген маъна муна гьана шулай бола. Шуну биз де англайыкъ, иншааллагь, оьсюп гелеген яшларыбызгъа англашдырмагъа да къаст этейик. Воре, ана тил деген масъаладан да хантав болмагъыз. Мен билемен, муну айтгъан булан да пайда ёкъ экенни. Тек не зат буса да борчубуз бизин эсгермеге. Аз буса да шону гьайын этигиз, неге тюгюл, шу уьстден сув ангъар йимик енгил масъала тюгюл. Гьали шунда насигьатда эсгерилинген маъналар да бу тюрлю гетедир, шу тилни теренлигин англамагъа. Воре, хантав болагъанлардан болмайыкъ. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.